Sakantikon rimchaksoa, rimchaksoa angni channel-ona, degimina. Da·alde gisikrang suk ong·ja, aro mijal wal 11 bajionin gisikrang suk ong·ja biaha. Maina angni channel on·titi problem ong·a gita dakenga. Iako tarina gita nangengachim, deba tarina man·jaenga. Angsongde somairangba dongja, uni kosako tangka paisarang on·tisa bilgrienga, re·na dona gita. An·tang channel-ko tarinade man·aigenchim, andeba andike problem-rangko solve ka·na gita on·titi mistake ong·na kenna, changmanjana kenna. Tarirongpajanigimin, deba tariode, taridraode man·aigenchim. Andeba maiaba by mistake on·titi mingsarang mistake ong·ode namjawa inemina. Changgiparangchi, senior ong·giparangchi tarina inemingna mijal walni gisepo anga bina screenshot-rangko ka·eba mesokatjok aro andikeming sing·atpaaha. Skanggipade bian angna monetization chu·gimikkon bia ka·e on·a. Andeba chu·gimik matchotsrangna gita step 2 dongkuenga. Uako matchotsrangna gita on·titi man·jaenga, problem ong·enga. Unigimin angna uko tarie on·pachinani sing·atora. An·tangni channel dal·akoba an·tangni on·titi porea donga skia, on·tisa seng·ako pangchake. Ua on·tisa seng·a dake kattarang agana gita dakaia. Aro on·titi chonnika gnangba katta aganaia. Unigimin anga mijalo bichi tarinani sing·ato man·pajaeming. Bini katta agananirang on·titi dal·ampa dake, dal·a dake katta agana gita dakanigimin anga bilongen duk man·a, suk ong·ja. Maina anga bina ka·dongpaachim, bichin anga tarina gita sikpaachim, bichin anga matchote tarienbani anga chu·sok mangmangode ba chu·sok man·ahode, ja·mano anga bina chanchianirangkoba dakna gita angni gisiko sikani ba miksongani dongachim. Andeba bia angko on·titi gisik sana gita dake bia kattarang agananigimin, chonnika dake, chonnikerang agananigimin anga suk ong·jajok. Da·ororoni channel owner-rang dal·dalgipani agangenchimoba gimikko man·gope da aganjaenga. Anga baitaba sakrangkode nikenga. Degiming mijalo walo angni jeona ka·donge tarinani sing·atpachim uane channel owner-ba channel-de dal·aha. Degiming mande on·titi seng·a dakkala gita dakaijok. Man·e cha·angahode, dangeroangahode, Garoni bewalrangde digen ong·aia, digen dakaia, digen bewalrangni a·selan kratcha·a, dal·ampa dakna am·aia. An·tangtangni seng·ahode, an·tangtangni channel dal·angahode, mindaken daktokaia. Unigimin anga an·tangde an·tangde dakgipa mandeba ong·ja. Bebe gita anga an·tangde channel dal·genchimoba aro anga chu·sokgenchim ong·oba angade a·bachingo jerang baksa support ka·engachim, jerangnan anga dakengachim, jerangming support ka·grike anga melienbani video-rangko share ka·grikengachim. Angade sakantikon dal·aba dakja, sakantikon angade chonnike ronaba sikja. A·bachingo jedake support ka·a, uandaken angade tangenga dipet support ka·kuaigen, share-an ka·aigen, andakgipa gisik donga angode. Deming da·alde angade ndiken gisik suk ong·ja, kam ka·naba sika sikja dakangpilengjok. Indita kosto ong·e neng·e anga channel-ko watch-rangko aro video-rangkoba anga gipin gipin video-rangko ra·napeba share ka·a. Indiba bang·a manderangan agana video, sakgipinni video-ko ra·nape tariode namja namja ina. Indiba uade nang·ni changaosa, nang·ni talent-osa, nang·ni maibaosa pangchakaia. Indiba talent-ni agangenchimoba sakgipinni video-ko ra·nape tarianigimin iakode talent ine aganja, aganade indiba. Iaba sakgipinni video-ko ra·nape tarigenchimoba views aro earning-rangna an·tangni tricks gita tarienbani views earning-rangko kamaina gita man·aia. Na·a changa ong·ode sakgipinni video-ko ra·nape tarigenchimoba mamingba ong·ja. Anga a·bachingoni da·ona kingkingan anga sakgipinni video-rangko ra·nape tarienga mamingba ong·ja. Aro bang·a ripengrangan sakgipinni video-rangko ra·nape tarienga, share ka·enga, nikkugijagipa manderangna sakgipinni video-rangko ra·nape share ka·atenga, sakgipinrangba ua share ka·gipa video-rangko nisoenga, niksoenga. Dake sakgipinni video-ko ra·nape tarigenchimoba mamingba ong·ja. Da·ona kingkingan angni ripengrang gipin gipin ripengrangan sakgipinni video-ko ra·nape video tarie upload ka·e share ka·enbane, chu·sokgipa chu·sokaha, tangka paisarang kamaengaha, earning views-rang kamaengaha, baita badiangrangde payment-rangko man·e cha·engaha. Dikemang maming ong·anirangkode, maming disturb ong·anirangkode nikja. Maina changaosa, an·tangtangni tricks-osa pangchakaia. Indiba mijal walni gisepode angni sing·aton, anga jechin anga channel-ko upgrade ka·na gita matchote grow ka·na gita anga skemina. Ua mande saksako anga guide ka·enbani anga ka·donge dongpachim. Ua mande angko chonnike katta aganarangni gimin anga gisik song·jae, da·alde anga ia video-ko tariatna nangao ga·akaijok. Ani gimin, jeba ong·china, jawa jegitaba naichina, anga an·tangni tricks gita, indiba anga namgijako dake, namgija dake tol·e sakgipani video-ko taridape anga video share ka·jawa, maiba jawa. Indiba ong·gipa kattarangko, ka·dongani kattarangko aro ma·sia dike, nikkugijagipa manderangna ba gital gital video-rangko, gital update video-rangko share ka·grikna inen anga ia channel-ko kulia aro jakkalenga. Anga dingtang dingtang artist ba dingtang dingtang kamrangko, dingtang dingtang an·tangni talent-rangko, video-rangko anga tarinaba skachim, singer daknaba skaiachim ba comedian-rangkoba anga dakna skaiachim, diba comedian-rangko ge·sa dakatna non anga tesa bilgria. Aro singer-rangko, git-rangko ring·e ba git-rangko anga video album-rang tarina ska, diba uno bang·a bilgria. Maina manderang bang·a agana tangka paisa nangja ina, indiba tangka paisa nangaia. Maina video quality-rangko man·jaode, quality camera-ko nanga. Camera ge·sako para ra·nanba tangka paisarangko nanga. Uni gimin album aro git-rangko tarinade anga tangka paisa bilgriani a·sel uarangko dakja. Uni gimin sakgipani video-ko ra·nape share ka·e, saksa sakgipanko nikatna, saksa sakgipanko ma·sigrikatna, saksa sakgipani neng·nikanirangko share ka·grikachi, bachiba maiba dake kattarangko, seke kattarangko, sakoba maiba dakarangko, uarangko share ka·grikachi, social media-ni through rim·na ba namatna ba tom·tomatna man·a gita inesa ia channel-ode sakgipani video-ko share ka·engasan angade ong·aenga. Share ka·e mana support ka·grikengasa. Ani gimin iarangko ong·gija dake chanchigiparangba dongaia. Ani gimin jeba ong·china. Iarangkode agre bang·e agandamjawajok, beljaojok, indiba mijal walni angni gisik song·gijani giminsan ia video-ko tariate tariataengaha. Ani gimin sakantian ia video-ko nisoenggipa sakantikon mol·mola. Angni saksa sakgipani video-rangko ra·nape share ka·anirangna ong·gija chanchipanabe. Namode namaichina, namjaode namja angni channel. Indiba angade an·tangde share ka·grikna sken. Sakgipani video-ko ra·nape tarina sken, ia channel-kode jakkalaengaha. Anga share ka·grikaigen. Anga an·tangde ia channel-ko anga news man·cha ba news anga poraigipa ba news agangipa man·cha ong·ja. Indiba anga news system-on sakgipani video-rangko ra·nape tarienbani, ong·gija dakede indiba tarijawa, sakgipani video-ko ra·napenbani share ka·na inesa ia channel-ko jakkalenga. Indiba bang·a manderangan nang· video tariarang bilongen nama ine agana, indiba mitamrangan namja ine agana, mitamrangara video-ko nienmana comment-rango saigiparangba dongskaia. Indiba uarangkoba chakchiken anga da·ona kingking monetize ong·atna gita man·piljok. Ani gimin sakantikon, nisoenggipa sakantikon mitela, ina agrede bang·eba golpodamjawa, mitelbejok. Nimo on·tisa video-de bakro·kalaha, ani gimin kema ka·chimai bejok.